Hello，各位朋友，大家好，𠊎係阿文哥，歡迎又來到講客恁生趣个頻道。今晡日呢，𠊎來繼續摎大家介紹客家歌曲，客家个流行歌仔哦。這首歌仔係邱幸儀小姐呢，作詞作曲原創个，吼，當慶，當慶。佢係在澳洲个一個後生个細妹个華僑，吼。這首歌仔盡好聽，這下就來聽阿文哥來共下看這個MV哦。好，𠊎先這个MV用个係字幕啦吼，毋過佢个華語用詞啊，無一定正確个，聽阿文哥朗讀个正係正確个哦。來，開始了。 遠方日頭落山下，燕仔歸屋下。 遠方日頭落山下，遠方，遠方，遠方，日頭就太陽啦吼。落山下，落山下就太陽下山了。遠方日頭落山下，燕仔就該種个尾項像剪刀該隻燕仔吼，燕仔歸屋下，燕仔呢歸屋下，麼意思呢？毋係講燕仔歸隻屋下就係哦，因為佢啊南四縣腔个用詞啦，這个歸就係轉啊。那恁呢，換一隻字來當作可能你兜就知了。燕仔轉屋下，哦，日頭下山了，燕仔愛轉屋下，就是說，太陽下山了，遠方的太陽下山了，燕子回到家裡面去了，燕仔歸屋下。 毋管歸路有一彎彎。 毋管，不管，毋管，歸路，就是回家的路，歸路，有一彎彎，有多麼，一就是多麼的意思，有多麼的彎彎，彎彎就係華語个彎彎曲折啊，曲折的意思。毋管歸路有一彎彎啊，不管回家的路有多麼的曲折啊。毋會忝放忒。毋會忝放忒，毋會忝放忒。恁呢，愛恁呢來讀吼，毋會，不會，毋會，忝放忒。哦，忝放忒係一隻詞。以前阿文哥乜毋知吼，這忝放忒就係𠊎等北四縣腔講个毋記得了，毋記得，吼。這南四縣腔呢，會講忝放忒，忝放忒，啊，毋會忝放忒，就是不會忘記，回家的路不會忘記哦。 記憶中有一路相簿。 哦，記憶中啊，就是記憶中有一本老相簿啊，就有一本老相簿啊。記憶中有一本老相簿，哎，他的記憶中有一本老相簿，發生什麼事了？來聽看看。 記載等𠊎等个笑容。 記載等𠊎等个笑容。記載就是記載啊，就是記載啊，記載的什麼？𠊎等啊，𠊎等啊，就是北四縣腔个講恩兜啦，哦，𠊎等就南四縣腔个講做𠊎等，北四縣腔講做恩兜，哦，麼意思呢？就是我們的意思，記載的我們个笑容，的笑容啊，記載等𠊎等个笑容，記載著我們的笑容。腳踏車，腳踏車，車輪仔，車輪子，轉毋恬，就是轉不停，恬就是停。 載𠊎歸故鄉。 載𠊎，載我，啊，歸故鄉，回故鄉。載𠊎歸故鄉。要坐腳踏車回故鄉啊，太神奇了哦。 寒天一過，春天又轉來。 寒天一過，就是冬天，就是寒天啊。寒天一過，冬天一過啊，春天又轉來，就是春天又回來了，轉來。寒天一過，春天又轉來。哎，冬天一過，春天又回來了，大地回春了。 來，看該樹仔頂項開滿了思念个花。 看該樹仔，看那個樹，樹仔，看那個樹啊，頂項，樹頂上面，開滿了，開滿了，思念个花，思念的花，思念个花。 等有一日再歸來呀老屋下。 等有一日，等待有一天，再歸來。記得哦，南四縣腔歸就是北四縣腔个轉。再轉來，等有一日再轉來，再歸來，就是再回來的。等有一天再回來，呀，就是這個，老屋下，老家，老家。等有一天再回來這個老家。 寂寞心情像風沙。 寂寞就是寂寞，心情，心情，像風沙，像風沙。哦，或者講啊，風飛沙，就是風沙啊，心情像風沙，意思就有點悲傷啦，想掉眼淚哦。寂寞心情像風沙，寂寞心情像風沙。 心中有隻燕仔，自由自在。 哦，這句當讚个哦。心中，恁呢心中有一隻，有一隻燕仔，燕子，自由自在。恁呢逐儕人个心肚項就有，像有一隻燕仔共樣，自由自在。來，看樣仔呢？ 跈等佢去尋自家。 跈等這心中个燕仔，跈等佢，跟著跈等佢，就係北四縣腔个佢，吼，跈等佢去，去尋自家，跈等佢去尋自家，跟著他去找自己。心中有隻燕仔，自由自在，跈等佢去尋自家，跈等佢去尋自家，共樣啦，吼。 天空辣辣个日頭，照亮童年。天空，就是天空啊，辣辣，哦，這片个音，因為佢个用調个問題，可能佢就音變到無恁入聲哦。其實係天空辣辣，毋係辣辣哦，吼，係辣辣。个日頭，日頭會辣，辣呀，日頭會辣辣，哦。天空，天空，烈烈，吼，太陽很烈，吼，天空烈烈的日頭，照亮，照亮了童年，哦。天空不會辣辣的日頭，是天空是烈烈的日頭，照亮了童年。天空辣辣个日頭，照亮童年。演唱个時節千萬愛用到入聲重音。天空辣辣个日頭，毋係天空辣辣，係就無共樣了哈。 永遠个轉啊轉。 永遠个轉啊轉，永遠，永遠个的哈，轉啊轉，轉呀轉的，就像那個腳踏車个輪仔共樣緊轉緊轉。你們知道聽到這个永遠，這个遠，就好像有加a或者a或者音吼，也係南四縣腔个特色吼。該應該係重複唱个，啊，毋過就毋會再過解釋。 從細到大有一個夢。 從細到大有一個夢，從細到大，從小到大，有一個，有一個夢，有一個夢想，從小到大有一個夢想。 隨等𠊎盛開。 這隻夢啊，隨等𠊎盛開，就是隨著我長大了，盛開了，就是這個夢變大了，發展了啊。 係一個安靜个細世界。 係一個安靜个細世界哦。北四縣腔，應該講，較正確个發音啊，係一個安靜，靜，係一個，是一個，係一個，是一個，安靜，安靜个細世界，小世界，啊，應該是細，翻成華語是細世界啊，係一個安靜个細世界。 收集幸福故事。 收集，收集，收集，幸福，幸福，故事，收集幸福故事。他的心中那個小世界啊，他會幫他收集幸福的故事。 寒天已過，春天又轉來。 寒天已過，春天又轉來。冬天已過，春天又來了。 看該樹个頂項開滿了思念个花。 看該樹个頂高開滿了思念个花。看那個樹頂上開滿了思念的花。等有一日再歸來也落屋下。 等有一日再歸來這老屋下。等有一天再回來這個老房子、老家啊。 寂寞心情像風沙。 寂寞心情像風沙，寂寞心情像風沙。 心中有隻燕仔自由自在，跈等佢去尋自 家。心中有隻燕仔自由自在，跈等佢去尋自家。心中有一隻燕子，自由自在，跟著牠去尋找自己，尋找自我，哈。 天空辣辣个日頭，照亮童年。 天空辣辣个日頭，照亮童年。天空烈烈的太陽照亮了童年。 永遠地轉啊轉。 永遠地轉呀轉，轉呀轉。真好聽个一首客家流行歌曲，用鋼琴來彈奏，這樣。遠方日頭落山下。燕仔歸屋下。燕仔歸屋下。毋管歸路，毋管歸路有幾彎彎。 𠊎會尋到自家。 盡後一句當重要。𠊎會，我會，尋到，找到，自家。𠊎會尋到自家。我會找到自己，尋找，跟著心中的燕子自由自在，到處去尋找自己。盡後仰般呢？最後怎麼樣？尋找到自己了。OK，這首歌个澳洲這隻後生仔創作个燕仔，來分享分大自家，分享給大家。希望大家在阿文哥的解釋下，在阿文哥个解釋分析之下，可以聽清楚這歌詞个發音，可以來跈等來學習客家歌曲。好，喜歡阿文哥這頻道，喜歡阿文哥這個頻道的，請分享出去，按讚、訂閱哦，謝謝。承蒙大家，恁仔細，拜拜。